Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara membuat pui-pui. Pertama, kita harus pilih kayunya yang bagus. Nampa nibor. Siapa yang borka? Kayunya harus yang bagus. Punna alat musik, nampa nipolong sesuai dengan ukuran yang diinginkan. Ukuran pui-pui. Nampa niatoro'mi mesin bubuka. Nampa nibubu. Jari anne niboncoroki tangngana, tembuski sa'genna ta'leang. Una, nampa nibubu, niukkuruki antekamma lompona nikorokia. Semakin besar moncongnya, semakin besar hasilnya. Nah, nampa nisaremi tanda, nibubuki menggunakan pahat U, baji'na. Nania pahat U-ta. Nampa nibubut sesuai dengan desain yang diinginkan. Jadi, anne pui-pui. Untuk membuat karakter suara pui-pui runcing, dia dibuat tebal di bagian moncong. Meroki nipa'bas, nialu-alusi, yareka nitipi-tipisi. Sa'ranna. Seperti ini. Jadi, nia' pintallungi lanta punna pui-pui Mangkasara' kai anjo kayua, beda siagang ka'daroa. Na nampa niboncoro' anne monconna. Boncoro' ammake pahat rakitan. Nica'dimi batanna. Le'ba'na anjo nialusi make amplas, kertas gosok. Nampa nibuka'mi, le'ba'mi bubu'na, le'ba'mi proses bubuka. Kammanne cappa'na moncinga sompa nibubu'. Nampa nipalesangi niborki, langsungji nibor, niputa-putaraki borka, jadi langsungji lakka'. Nampa nialusi ammake die gerinda, anjo lalanganna, anjo bekas-bekas borka sompadeng, supaya laccuki, bajiki sulu'. Diusahakan jangan terlalu tipis di bagian ini, ya sitaba-taba setengah senti kira-kira, kapala'na bajiki. Nampa niukkuru' ketinggianna, nampa nipolong. Jadi nia' se're pui-pui nituruki. Untuk carana ngalling ukkurang, appatokangi tau battu ri sikunrua. Jari sikunrua rong nipare', nampa nipare' anne batanna pui-puika. Nipolongi sesuai dengan ukuran yang dicontoi. Nah, nampa nipare' sumpa'na. Jari anne sumpa'na nipalu-palui sehingga dia tena nalambusu' naung, lompo rawaya, ca'di ratea. Nipeppeki, nipassinrapangi siagang ukkuranna. Jari nipalaloi siagang anjo lubang nanipare' kasallang se're. Anjo lubang paling iratea, lubang paling ataska. Nah, le'ba'na anjo nirau'-rau'mi. Kulleki ammake alat maraeng, alat yang sederhana, manna badi'-badi' jaki pake anrau'-rauki. Nampa nialusi ammake siagang kikkiri', yareka kertas gosok, nampa nipatabami sumpaka, nipappaski. Nah, anjari kammanne hasilna. Nampa nigosok, injo cappa'na sompadeng, nampa niborang motere' sesuai dengan ukkuranna anjo sikunrua. Nampa nipare'mi lobanna. Anne minne rohna pui-puika. Lobang tiup. Jadi nipareki anne lobang tiupna dengan betul-betul. Tena kulle sala-salang. Nampa nibambangi ammake anne talari motoro anne kupare'. Anne pallobanna. Nah, kulle tonji niborki rodong, nampa nibambangi bassia, nampa nilobang. Kammanne jarina. Kullemi langngere' sa'ranna, kammanne.